أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Гьюрметли къардашларым, муна гетди Къурбан байрамлар. Къурбан байрамлар гетди, Къурбан байрамлар узатылды дёрт гюнню узагъында. Шу Къурбан байрамланы ичинде союлгъан къурбанлыкъланы, маллар болуп, гьайван болуп, Аллагь учун алынгъан абатлар болуп, садагъалар болуп, къылынгъан байрам намазларыбыз болуп, жума гюн къылгъан жума намазларыбыз болуп, барысын да Аллагь къабул этсин, йылдан йылгъа эсен-аман етишдирсин Аллагьу Таала. Шу Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринде айтагъаны йимик, бизин сырат кёпюрден оьтгереген, бизин алып юрюйген арбабыз болсун, я Аллагь. Женнетлеге гётерип алып гирер йимик бизин. Сонг да, къардашларым, тергев этигиз гьар бир ягъына масъаланы, Аллагьу Таала бизин динибизни нечик къургъан. Гьали Къурбан байрам янгыз Къурбан байрам булан битип къалмай чы. Къурбан байрам онгайы бар адамгъа Аллагьу Таала онгай берди къурбан соймагъа. Муну оьзюню такъчасына гётерди Аллагьу Таала. Шо къурбанлыкъдан сени миндирип айланагъан арба этежекмен деп айта. Ай, сюйсек биз огъар хали деп айтайыкъ, учагъан хали болсун, арба деп айтайыкъ, ат деп айтайыкъ, тюе деп айтайыкъ. Къыямат гюн бизин алып сырат кёпюрден оьтгереген шолай бир сыйлы ниъмат этди бизге, бизин къурбанлыкъларыбызны къабул этмек булан Аллагьу Таала. Бу бир яны масъаланы. Мундан оьтюп, Аллагьу Таала шолай сыйлы гюнлер шо союлгъан къурбанлыкъланы хоншунга бердирди, къардашынга бердирди, пакъыр адамгъа бердирди Аллагьу Таала. Осал яшайгъан адамгъа тергев этдирди Аллагьу Таала сени, лап тюпде турагъанланы да шо гюн Аллагьу Таала гётерди, юрегине шатлыкъ гелтирди. Эт ашап болмайгъанлагъа узатдырды сени къолунгну. Будур Къурбан байрамларда, къардашларым. Мундан оьтюп, бизин динибиз нечик къурулгъан, гёресиз чи, къардашларым. Ислам динни дёртюнчю рукнусу недир? Закат чыгъармакъ. Закат чыгъармакъ деген недир? Аллагьу Таала сагъа бир байлыкъ берди буса, Аллагьу Таала сагъа чачдынг ашлыкъ берди буса, Аллагьу Таала сагъа бир онгай берип, бир хазна тутдунг буса, алтынны, багьаны, башгъа затны, шо заманда къыркъынчы пайын сен узат сени бир бусурман къардашынга деп айта. Неге, сени арив гётергенмен, о лап тюпде турагъан къардашынгны да ерде аякъ тюпде къалмагъа къойма, шогъар да къол узат деп айтып, Аллагьу Таала борч этди закат чыгъармагъа. Суннат этип де къоймады, борч этди, намаз йимик, ораза йимик борч этип салды бусурманлагъа, лап осал яшап турагъан, яда буса талчыгъып етишип болмай турагъан бусурман къардашларыбызгъа къол узатмакъны борч этди, къардашлар. Мундан оьтюп, Аллагьу Таала гьар даиман, гьар даиман суннат этип бергендир, къардашларым, суннат этип сёйлегендир. Гиши бир де борч этип айтмаса да, Аллагьу Таала чомартланы сюе, чомартлыкъны сюе, чомартлар женнетге гирежек, чомартлыкъ деген женнетдеги бир терекдир, оьзюню бутакълары дюньягъа саллангъандыр деп айтып берип, чомартлыкъны макътады. Не учун? Эркин яшайгъан бусурман адамлар бираз осал яшайгъан, тюпде турагъан бусурманланы къагъып тутуп гётерип, бир канзиге гётерип, шону ач ятма къоймасман, яда буса шо адамны ялангач юрюме къоймасман деп айтып берип, опуракъ булан, аш булан, сув булан таъмин этеген кюйде. Мундан да оьтюп, къардашларым, лап да сыйлысы, озокъда, бир адам осал яшамакъ, яда буса бир етишмейгенликде яшамакъ, къардашларым, дюр-дюр адамгъа четимлик, озокъда, сынав Аллагь ягъындагъы. Булар булан да къоюп къоймады Аллагьу Таала о пакъыр адамланы, осал яшайгъанланы, бай адамланы олагъа къол узатмакъ булан да къоймады. Ахыратда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам нечик айтды? 500 йыл алда пакъыр яшайгъан адамлар, яда буса осал яшайгъан адамлар 500 йыл алда гирежек женнетге байлардан эсе деп айтды. Ана, 500 йыл алда, 500 йыл бай адамлар, къызгъанч адамлар, оьзлени Аллагь берген яхшылыкълагъа арив тергев этип, арив тюз ёлгъа йиберип бажармагъан адамланы эретургъузуп, гюнню тюбюнде, магьшарны авлагъында сакълагъан заманда 500 йыл алда пакъыр адамны женнетге гийирежек деп айтды. Гёресиз, къардашларым. Бир-бир ерлерде байлар оза буса, бир-бир ерлерде пакъырлар оза. Аллагьу Таала гьеч кем этмес деп айта дюньясындан гишини ахыратындан берип тюгюл эсе деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Гьеч кем этмес гишини ахыратындан дюньясындан берип тюгюл эсе деп айта. Озгъанлар кимлердир? Аллагьу Таала ахыратда оьзюню яхшылыкъларын кёп этген адамлардыр деп айта. О саялы гьар даиман бизин яратгъан Есибиз берген ниъматлагъа, яхшылыкълагъа шюкюр этмеге тарыкъбыз, бажармагъа тарыкъбыз. Аллагьу Таала бир яхшылыкъ берди буса, савлукъ берди буса, оьмюр берди буса, байлыкъ берди буса, ризкъы берди буса эркин этип, шо заманда шо Къурбан байрам гюн болсун, оьнге заман болсун, борч заманы болсун, суннат заманы болсун, шулай бир оьтюшген случайлар болсун, шо заманда биз бусурман къардашларыбызгъа гючюбюз булан, къуватыбыз булан, къолубуз булан, малыбыз булан да поддержка этип де бажармагъа тарыкъбыз. Бусурман къардаш деп айтып айтагъан зат, къардашларым, шолай болмагъа тарыкъ. Муна бугюнлерде къарагъыз, сюйсе ракета булан болсун, сюйсе не зат булан болсун, Бейрутдагъы шо атылып къалгъан зат нечесе минглер булан бусурман адамлагъа зарал этди. Нечесе минглер булан бусурман къардашларыбызны уьйсюз, эшиксиз, ожакъсыз къойду, къардашларым. Бусурман адам шогъар жаны авурмай болмай чы. Юреги авурмай болурму шолай ишлеге, къардашларым? Болса да бусурман адамлар да, биз де, валлагь, Аллагьдан гелгенге шюкюр этип, эркин этген заманда ризкъыларыбызны Аллагьу Таалагъа шюкюр этип, бусурман къардашыбызны унутмайлы, шолай юрюсек, къардашларым, гьарамдан, ичкиден, папирусдан, яман затлардан арек тургъан чакъы Аллагьу Таала баракат да бережек, яхшылыкъланы да кёп этежек, къардашларым. Аллагьу Таала тавфикъ этсин, Аллагь, бизге шолайлардан болмагъа. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. صدق الله العظيم. Аллагьу Таала айта: «Гьеч ер юзюнде, топуракъны уьстюнде юрюйген, сюйкелеген зат ёкъдур», — деп айта. Ай, сюйкелеген деген заманда, сюйсе учагъан болсун, сюйсе сюйкелеген болсун, сюйсе юрюйген болсун, жан-жанывар, инсан болуп гьеч зат ёкъдур деп айта Аллагьу Таала Къуранда, Аллагь оьзюню къудрат бойнуна ону ризкъысын мен беремен деп бойнуна алып тюгюл эсе деп айта. Гёресиз, къардашларым, Аллагьу Таала бойнуна алгъан: «Мени къулларымны, мен яратгъан жан-жаныварны ризкъысын мен бережекмен», — деп айта. «ويعلم مستقرها ومستودعها». Аллагьу Таала дюньяда яшавлукъ этеген ерлерин де биле оланы барысын да деп айта. «ومستودعها», Аллагьу Таала олар дюньядан гёчгенден сонг барып токъташажакъ, беклешежек ерин де биле ахыратдагъы деп айта. «كل في كتاب مبين». Аллагьу Таала яхшылыкъны, яманлыкъны къадар этип язгъан Лавгьул Магьфузда, къадар китапда барысы да язылып турадыр о деп айта. Гёресиз, къардашларым, биз инсанлар жан-жанывар чакъы да Аллагьгъа таваккал этип бажармай къалагъан гезиклерибиз бола. Кёкден учагъан къушлар, гёребиз чи, бир сама запасгъа салып, бир гюнге, бир айгъа, бир йылгъа деп запасы боламы? Болмай. Шо кёкден учуп турагъан къушлагъа ризкъы береген кимдир? Аллагь. Денгиздеги хормаланы, балыкъланы, кит болсун, башгъа зат болсун, шоланы артгъа яшыргъан уяларында бармы запаслары? Ёкъ. Инсан буса, инсан деп айтып айтагъан, Аллагь яратгъан махлукъат буса, жыябыз, жыябыз, вай олай, вай булай деп, артгъа сала туруп, яшларыбызгъа, яшларгъа болмаса боламы деп, яшланы яшларына болгъан заманына да токътап бажармай къалабыз. Ону гьисабы буса, къардашларым, барысы да бизин бойнубуздадыр. О саялы Аллагь ягъында барыбыз да жавап бермеге тарыкъбыздыр. Гьар манат акъча, гьар капек акъча къайдан гелди, не булан къазандыкъ, не ёлда харжладыкъ, не учун чыгъардыкъ, ону биз Аллагьны алдында жавап бермеге де тарыкъбыздыр, къардашларым. Шолай Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны шу ризкъыны Аллагь бойнуна алып, ризкъысыз инсанны къоймайгъанлыгъыны гьакъындан бир Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден бирин эсгерейим. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам уьйленип, баягъы къонакълар да гелип, гьюрмет этип Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа, ай, бар тепсисинден, осундан, бусундан ашайыкъ деген заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны ончакъы да ашамагъа заты ёкъ эди деп айта. Къара, уьйлене тура Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, къатын алагъан заманында ончакъы да ашамагъа заты ёкъ эди деп айта. Бир шорпа деп айтып, шорпа этилинген эди деп айта. Бир этмеклер, ону булан, муну булан ашатарман деп айтып берип, о шорпаны ичиндеги ун юкъкъалыгъындан деп айта, ону булай чомуп, зат этип алып болмайгъангъа, бармакълары булан ялап, ялап, шолай ашама борчлу болду деп айта асгьабалар. Гелген къонакълар, ончакъы да уну да болмагъан, бир заты да болмагъан ашамагъа, шончакъы да сыйлы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны. Бир заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю ибадатын да этип, намазын да къылып, «Не гьакъда лакъыр этесиз?» — деп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ажайып болуп, оьзюгер къонакълай гелген асгьабаларына, ёлдашлагъа, къонакълагъа сорай деп айта. «Къалу фир ризкъи, я Расулаллагь». «Ризкъыны гьакъында сёйлейбиз гьали, гьей Аллагьны элчиси», — деп айтып, Аллагь инсанлагъа береген ризкъыны гьакъында сёйлейбиз. Баягъы ёкълугъун да гёре, булар тарчыкълыгъын да гёре, нечик де шибир-кубур эте болгъан буса ярай, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны соравуна гёре, «Ризкъыны гьакъында сёйлейбиз, я Расулаллагь», — деп айтгъан. Шу заманда мен сизге бир ажайып хабарны эсгерейимми? Оьзюню магъа Жабраил алайгьиссалам хабарлагъан деп айта. «Я бир хабарласанг, я Расулаллагь», — деп айтып, асгьабалар тилей Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Мени къардашым», — деп айта. Ай, Сулайман пайхаммарны гьакъындан айта, алайгьиссаламны. «Мени къардашым Сулайман пайхаммар алайгьиссалам денгизни ягъасындан гетип бара эди бир гюн», — деп айта. Ай, Жабраил малайик хабарлагъан хабарны айта. Бу токътап, намаз болгъан заманда намаз да къылып, денгизни ягъасында бир, муну тергевю бакъды деп айта, бир хомурсгъагъа. Хомурсгъаны сиз, биз билебиз дагъы, хомурсгъа алай жандыр, оьзюню къаркъарасындан, оьзюню весинден нече керен авур затны гётерип гёргенсиз чи, о янгъа да айлана, бу янгъа да айлана. Шолай жан. Хомурсгъа оьзюнден бир нече керен уллу яшыл япыракъны да гётерип, деп айта, шу денгизни ягъасына багъып, сюйреп, сюйреп, сюйреп гелип, шу гиччи жан буса да, бир уллу тавуш этип къычырып къойду, деп айта. Уллу тавуш этип къычырды. Къычыргъан заманда шу денгизден мен гёре туруп бир яшыл бакъа чыгъып шу денгизден огъар багъып юрюдю, дей. Муну хабарлай Сулайман пайхаммар алайгьиссалам. О заманда денгизни ягъасына о яшыл бакъа етишген заманда къарап турдум, дей, гьали бу иш не бола экен деп айтып берип, бу ажайып къычырып къойгъан къычырышны, тавушну эшитген заманда, бу не бола экен, нечик узатыла экен, не бола экен бу иш деп айтып, шо заманда шо яшыл бакъа оьзюню гётерген шо яшыл япырагъы да булан хомурсгъа, шо яшыл бакъаны уьстюне де минди деп айта. Шо яшыл бакъа гётерген шо оьзюню хомурсгъасы, япырагъы, неси булан чомулуп сувну ичине багъып гетди, дей. Агь, геле, шу ажайып ишдир деп, бу болгъан ишиме, муну гьикматы не экен деп айтып, пикру эте туруп токътадым, дей, бир сагьат заман гетип, бираз заманлар гетип, къайтарып шо яшыл бакъа да чыгъып гелди, дей, бираз заман гетип, ону уьстюнде шо хомурсгъа да бар эди, тек уьстюнде яшыл япырагъы ёкъ эди деп айта муну. Бу заманда ажайып болуп, мен шу ишни магъа бир баян этсегиз ярамаймы, Аллагь учун деп, оьзлюгюнден бир авзумдан чыгъып гетди, дей, булагъа. Бу заманда шо хомурсгъа, шо Сулайман пайхаммар оьзю англайгъан тилде сёйледи магъа деп айта. Валлагь, баян этейим сагъа. Шу денгизни ичинде бир хурт бар. Шо хурт индемей денгизни ичинде де тюгюл, ташны ичинде, деп айтгъан. Шо ташны ичиндеги хуртгъа Аллагьу Таала оьзюню ризкъысын бере туруп, мени вакил этген. Мен хомурсгъаны, сувну ичинде, къуруну ичинде яшайгъан, шо мен хомурсгъаны вакил этген. Шогъар сен гьар гюн ризкъысын эки керен алып барып етишдирерсен, деп айта. Бу сен гёреген яшыл бакъа буса, деп айта, бу гьакъыкъатда бакъа суратда болгъаны учун Аллагь йиберген малайик, деп айта. Бакъа суратдагъы Аллагь вакил этип йиберген малайик, деп айта. Шо малайикни де иши, деп айта, мени, шо мен къырдан алгъан не затым бар буса, шо ашар йимик, шону гюнде эки керен мени етишдирип, эки керен шондан алып гелмек, деп айта. Шу кюйдедир бизин ишибиз. Шо мен етишген заманда шо ташны уьстюне алып барып, мени шо бакъа сала, деп айта. Шо ташны уьстюне мен мингенни Аллагь шогъар билдирип, шо заманда шо таш эки ярылып, шону ичиндеги шо чыгъып хурт ашап шо затны да, арты булан шулай дуалар эте, деп айта. Дагъы шулай дуалар эте, деп айта. Субгьаналлази халакъани. Аллагьны тийишсиз сыпатлардан тазалайман. Гьар даиман шюкрю болсун Есим Аллагьгъа. Мени яратгъан деп айта. Ва фил багьри сайярани. Денгизлени тюбюнде мени болдургъан деп айта. Ва лам янсани бир ризкъи. Гьеч мени, алай Аллагь оьзю де ол, гьеч мени бир керен де ризкъымны заманында етишдирмеге унутмайгъан деп айта. Афа янса уммата Мугьаммадин минар рагьма. Денгизлени ичинде, ташны ичинде болдуруп ризкъымны береген мени Аллагь, онча да сыйлы болгъан Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны умматын рагьматдан умут уздурармы дагъы деп айтып, шу сёзлени де къоша ахырына деп айта. Бурасы, къардашларым, шолай сыйлы умматдан этип яратгъан Аллагьу Таала бизин. Шолай денгизлени ичиндеги ташларда болгъан къуртланы да, жан-жаныварланы да унутмай экен Аллагьу Таала ризкъы бере туруп, унутмай. Шолай болгъан заманда бизин де унутмажакъ. Биз де унутмайыкъ, къардашларым, шолай Къурбан байрам гюн болуп, яда башгъа байрамлар болуп, бизин юрт ичиндеги чарасызлар болуп, осал яшайгъанлар болуп, тышгъарадагъылар болуп, шоланы да, къардашларым, дуа булан да, къолубуз булан да, кёмегибиз булан да, малыбыз булан да, акъчабыз булан да, не булан кёмек этип бола буса да, къардашларым, садагъа болур, бизин яныбыздан кёмек болур. Шолай гюнлер гелген заманда, къардашларым, биз де унутмайыкъ. Аллагь тавфикъ этсин, я Аллагь. Бизин динибизде лап макъталынгъан зат, динибизден, бизден оьзгелагъа къарап, пример алып, ондан, ай, шону йимик ибадат этмеге къаст этейим деп айтып айтмакъ. Бизин динибизде сёгюлген зат, къардашларым, байлыкъгъа чабагъан адамланы артындан чабып, динин унутуп, къардашларын унутуп юрюмек, къардашларым. Аллагь тавфикъ этсин сизге, бизге, Аллагь айтагъан ёлларда юрюмеге. Булай къурбан гюнлени, байрам гюнлени кёп керенлер ёлугъуп, дагъы оьтгерип, Аллагь рази болагъан кюйде женнетлерде, Фирдавсул Аъла женнетлерде, шу Сулайман пайхаммар йимик ва оьнге пайхаммарлар булан, бизин пайхаммар алайгьиссалату вассаламны да лап алдыбызгъа да салып, бирче женнетлеге гирмеге сизге де, бизге де Аллагьу Таала тавфикъ этсин, Аллагь, къардашлар. Гьали бираз узакъ бола буса да, къардашларым, шулай бир теманы эсгерейим сизге. Имам савбол этмек деген. Шу имам савбол этмек деген зат, булай шариатда ёкъ буса да оьзю, шариатда ёкъ буса да, шу имам савбол эте деген зат, булай имамланы арасында практиковаться этип юрюлеген иш. Дагъы ола имам йылда бир керен, яда айда бир керен, яда эки йылда бир керен шулай савбол этсин деген зат шариат булан ёкъ зат. Болса да, имамлар шулай савбол эте. Савбол этмекни де мен де арив гёремен. Савбол да этебиз. Неге десенг, гетген йыллар, мисал учун, савбол этилине эди мен гьажгъа гетеген заманда. Бу йыл, баягъы сиз де билеген кюйде, къардашларым, гьажгъа да барылмады. Пандемия болду, аврувлар болду, кюйсюзлюклер болду, адамлар арасында границалар бегилди, къардашларым. Савбол этмекликни шулай байлайбыз биз. Неге десенг, гьали эсгерилеген себеплени арасында, намазы къабул болмас деп эсгерилеген себеплени арасында, къардашларым, бардыр. Имам, алай имам оьзюню жамааты, эгер де шо имамдан рази тюгюл буса, шо адам къылгъан намазы оьзюню шо бир къарыш чагъы да уьстге гётерилмес, ай, къабул болмас деп эсгериле. О саялы, къардашларым, шо имамлыкъ деген касбу, асил касбу, сыйлы касбу, пайхаммарлардан гелген касбу. Аллагьгъа макътав болсун, я Аллагь, бизин къойду, шунчакъы ишлемеге онгай берди бизге, возможность берди. Гьар даиман шюкрю болсун Аллагьгъа. Аллагь рази болсун, жамаат, сизге де. Дагъы гьали байрамлар да битди. Гьали мени бираз оьзюмню ишлерим де бар. Мен гёземеллик учун касбу этеген, савбол этеген адам да тюгюлмен, къардашларым. Шу ишге бир адамланы сёйлейгенлер де бола, гьай, аман, бир атасындан къалгъан ер йимик къуру даиман ишлеп тура деп айтып берип, бугюнден башлап, жамаат, тюз англагъыз, сыйлы жамаат, гьюрметли жамаат, шу Жюнгютейни имамыны ери вакантный болду, бош болду. Шунда бир оьзюгюз сюеген адамны, тийишли гёреген адамны, жагьил болсун, уллу болсун, къырда ишлеп гелгенлерибиз болсун, салсагъыз, арив болажакъ, къардашларым. Сав болугъуз, баракалла, къардашларым, жамаат, сизге.